بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبارك وسلم، وبعد. ما شما سیرت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم ورگ وشگائیں، سیرت رقم 41. ما شما زانت رسول الله صلی الله علیه و سلم مدینه آتک رسیت، وت مسیت وت صحابیان، انصاران، مهاجران بست، مسیت برابر کو. و رسول الله صلی الله علیه و سلم هم وهدی مدینه آتک رسه، رندا بیب سودہ، بیب عائشہ، آئی لوگی بیتگاں، رندا آتک رستن. امام علی رضی اللہ عنہ آتک رسے ہم مدینہ یا. ہنچو مسلمان، ہر مسلمانی ہستن مکہ ء درو آتکن، الا ہما مردمے کمزورے، نادراہے، کماشے، ہچ طاقتی قدرتی نے، مستضعفیں، ہمے مردم نتونت دگہ مسلمان مکہ توکا ظاہریں سر نیاتک، الا ہما وہدی یکے ہم مسلمانیں وتی اسلاما چیر داتہ، نتونی ظاہر بکن، ترس مردماں جنگا، فتنہ حسابا، ترس و فتنہ وتی ایمانی ظاہر نکتہ. مسلمان مہاجر ہمے مکہ آتک، ہر کہ چہ مکہ آتک مدینہ نامی مہاجر بی. مدینہ مردم، یثرب مردم، درو شان نام انصار بی. شان نام انصار بی، آیان نام مہاجر بی. اللہ سبحانہ و تعالی قرآن بازیں آیت مہاجرین و انصاران بے انداز توصیف دا. اللہ سبحانہ و تعالی گوشی ما آیان گناہ معاف کتا. اللہ سبحانہ و تعالی گوشی ما آیان لبز کتا جنت داخل کنو. اللہ سبحانہ و تعالی گوشی یہ صادقین مؤمنین مردم. فاللہ سبحانہ و تعالی انصاراں، مہاجراں قرآن توکا باز تعریف و توصیف دا. فیشی مانا مہاجر. بل اللہ سبحانہ و تعالی گوشی مہاجران و انصاران راہا بروے، مہاجران و انصاران اقتدا بکنے، شموت امام بکنے، وت قدوت بکنے، وت رہبر بکنے. چطور ما شما شان رہبر نکنے؟ اللہ سبحانہ و تعالی ذریعہ اشان یہ دین، عظیمین دین، مئے شمئے دین انتصار بی. مئے شمئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انتصار بی. مئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چنچو سکی دیتی وت ملکا، وت شہرا، ہما ملکا پیدائش بی، ہما ملکا زندگ بی، پیت پیروک، ناکوک تری، ناکوزات، برازات، مردم، قوم، عشیرہ، قبیلہ، درو ہور بتن لوٹن کشنتی. چطور ایشان ما تابدار مکنیں؟ نزدیکترین مردم چہ قریش طائف مردم، رسول اللہ شو ہمودا گوشت، بلکن طائف مردم منا تحویل کنن. طائف مردم چہ جواب دا، چطور اخلاق کو، چطور معاملہ کو گو رسول اللہ صلی اللہ علیہ و آلہ وسلم. یہ مہاجرین و انصاران اسلام توکا یک مزنی اہمیت، یک مزنی جاگاہی ہستے. گوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمے انصار باریاں گوشی، ہر کس انصاری یک اذیت کا، یہ پورا منی اذیت کتا. یہ گوشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ انصار من حسابا من ہمے داخلین پوچ گدا، ان ظاہرین گدا، ہما داخلین پوچ، جان نزدیک بی، گوشی من ہمے پوچ چہ منی انصار. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہنچو گوشگے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمے وہدی درات چہ مکہ دیر شوت، مکہ پوشتی چارے، گوشتی، یا اللہ، یہ مکہ تی وت ملکیں، شرترین ملکیں سرزمینا، وشترین، طیبترین ملکیں و دوسترین ملکیں من دل واسطہ. یا اللہ، ہر بہ یہ قوما، یہ من مردما، من عشیرہ یا، من سیادا، من رشتہ دارا چہ مکہ منا مگلینت، مہ ہچبر در نیاتکوں چہ مکہ. ہمے وہدی مدینہ آتک رسیت صلی اللہ علیہ وسلم، آئی اصحاب ہجرت کتہ، باز تپے گپت، نادراہی گپت، وبا ہستہ، وبا گپتن، تپیک بیتہ، ہنچو تپیک بیتہ، ہنچی ہبرے کو نزانت چے گوشگایاں. بلال بن رباح ہنچو تپا گپت، ہنچی ہبر کن، گوشی: ألا أبيتن ليلة وحولي إذخر وجليل، وهل أردن مياه مجنة، وهل يبدون لي شامة وطفيل. یعنی ہنچی ہبر کن، مثل ما شما گوشے گربر کن، یعنی وقت مغز قوت چہ خارج مکتہ. و ابو بکر صدیق تپا گپتہ، ہنچو تپا گپتہ، گوشی مردم وت لوگ توکا بی و مرگ آئی چمیچیا نزدیک تریں. والموت أدنى إليه من شراك نعله. فرسول الله صلى الله عليه وسلم دیتی صحابہ نادراہاں تپا گپتگاں، گوشتی: اللهم حبب إلينا المدينة كحبنا مكة. یا اللہ، یہ مدینہ، یہ شہر مئے دل توکا ہنچو دوست بدار، چو ما مکہ پیسرا دوست داشت. أو أشد، یا اللہ، مدینہ دوستی مئے دل توکا چہ مکہ دوستی گیشتر بکن. اللهم بارك في صاعها ومدها. یا اللہ، شان مدینہ مردما، مدینہ شہرا صاعا برکہ بدہ، مدا برکہ بدہ. و ہنچو اللہ ابراہیم دعا لوٹتہ مکہ واسطہ، یا اللہ، من دعا لوٹہ گو مدینہ واسطہ. یا اللہ، مدینہ برکہ دو برابر گیش بکن چہ مکہ برکہ۔ یا ہمے دعائی لوٹے صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن یہ اثر دعا چہ یہ ساعت ہر کس گندی۔ یہ دعا اثر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بگندی، آئی برکہ، مدینہ برکہ، مدینہ زندگی، مدینہ خوشی دل توکا ہر کس گندگیں ذریعہ ہمے دعائی، عظیمین دعا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوٹتی۔ مدینہ مردم آت، مکہ مردم مہاجر آتکن، مدینہ رستن، لہتے چہ حبشہ ہما ہجرت کتہ حبشہ، یہ آتکن رستن۔ مہاجر سک باز بیتن۔ شہر مدینہ چہ مکہ مدینہ باز کستریں، مردمی باز کمترن۔ ہنی چہ توکنے یہ مہاجر بازا۔ فرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر مہاجری یک انصاری برات کتا۔ گوشتی: تو فلانی فلانی براتہ، تو فلانی فلانی براتہ۔ ہر مہاجری یک انصاری، مہاجری نہ پوچی ہے، نہ گندلی ہے، نہ چمپلی ہے نیستیں پادا۔ چمپل کن، چمپلیں پادا ہمے راہ سیستہ کپتگن۔ چمپلے نیستیں۔ ہچی دنیا چیزے نیستیں۔ جرند سایہ آتکہ رستہ۔ فگوشتی تو فلانی، تو فلانی براتہ، فلانی تو فلانی براتہ۔ ہما برات انصار مدینہ شہر مردم دست گری بارتی وت لوگا۔ بارتی وت لوگا وت دراہیں چیزاں، دنیا چیزاں بہر کن، نیم کن، نیم وت زیری، نیم ہمے براتہ دا۔ و دراہیں چیزاں بہر کن، نیم زیری، نیم وتی چیزاں۔ لیکن مکہ مردم مہاجر عفیفی مردم نہ گوشتگ ہو مارے بدے۔ ہمینچو راضی بیتگاں چہ مہمانی چہ اللہ سبحانہ و تعالی آیان یک دریے پچ کن، یک دروازگے پچ کن۔ و رند مکہ مردم درو اصلا تاجر بیتگاں، اصلا مالدار بیتگاں، تجارت زاناں۔ بس ہمیں لوٹتہ ما وتی زندگی ء تجارت ء وت کاربار ء با وت کار کنے، اللہ سبحانہ و تعالی وتی دروازگ ء پچ کن مئے واسطہ۔ ہمے آتک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبدالرحمن بن عوف یک صحابی عشرہ مبشرین بالجنہ گوشتی ربیع، سعد بن ربیع، گوشتی سعد بن ربیع، عبدالرحمن تی براتے۔ سعد بن ربیعہ زو بورتی وت لوگا۔ گوشتی بجا عبدالرحمن، گوشتی اشکن رسول اللہ من تی برات کتا۔ من لوگ دوان، یک لوگ تیگے، یک لوگ منیگے۔ وتی میچی یک بستگ تی، یعنی گنچے گودی بستگ تی آرت دیمی ایر کو عبدالرحمن دیما۔ گوشتی، یہ دراہیں من مالا۔ نیم کنو نیم تیگا، نیم منیگا۔ یہ من سامان چوشا، نیم تیگا، نیم منیگا۔ پچا دگہ ہبری ہستے من جنین دوا۔ یک جنے تیگے، یک جنے منیگے۔ منی گیشینو توی سانگ بکا۔ فعبدالرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ گوشی، بارك الله لك في مالك وأهلك، دلني على السوق۔ اللہ سبحانہ و تعالی تی مالا برکہ بدا، تی چوکان برکہ بدا، جنینان برکہ بدا، بس منا تو ہمیں بازار بنا سوچ دے، بازار کجے؟ شمئے بازار کجے؟ ہمے بازار شو۔ فعبدالرحمن بن عوف یک مزنیں تاجرے بیتہ، مزنیں یعنی ہنچیں مردمے بیتہ، تجارتی علم بیتہ، زورت عبدالرحمن بن عوف کم پیسہ وام چہ سعد بن ربیعہ تجارت کو۔ چہ عبدالرحمن بن عوف مسترین تاجرے بی، مدینہ شہر ہنچیں مزنیں تاجر بی، آئی مال دنیا آخر وقتا حساب کنگ نہ بیتہ۔ 2-3 ماہ رند سانگ کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عبدالرحمن بن عوف دی جتی واشیں پوچی گورہ، شر رنگیں، گوشتے، ہاں عبدالرحمن تو چوشے؟ گوشے، یا رسول اللہ، من سانگ کو، من جنینے گپتہ۔ چی داتہ؟ گوشت، یا رسول اللہ، من یک نوا سہرے دا۔ شی مقصد ہمشی اللہ سبحانہ و تعالی آیان برکت دا، ذریعہ ہمیں کارا، ہمیں تجارتا، حلالیں کارا اللہ سبحانہ و تعالی آیان برکت دا۔ فہنچو ہمیں مہاجر و انصار ہمیں وقتا، یہ وقتی رسول اللہ مہاجر و انصار برات کتا، ہر کس مو آیا آئی میراث زو۔ یعنی پورا ہنچو برات، ہمشیریں برات، نسبی برات۔ ہر بہ برات وفات بی، انصار مہاجر میراث کو، ہما رسول اللہ برات کتا، آئی وفات بی، اشیا میراث کو۔ چہ ہمیں سبب رندا اللہ سبحانہ و تعالی یہ حکم ناسخ اللہ سبحانہ و تعالی یہ مدینہ مردم، انصار و مہاجر، اتفاق بیتن، زندگی چین زندگی بی، فرندا اللہ سبحانہ و تعالی رند یہ مسئلہ ہم ما شما گوا یہودان باریا ما حبر کنے شان مسئلہ چطور بیتا۔ والله تعالى أعلم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.